Keridos amigos, Moadim Lesimha. Oy es mierkoles, el segundo dia de Sukot. I me fui a la kila, seguro aki en Dallas es kila o sinagoga konservativa, seguro al estilo ashkenazi. I komimos en la suka, muy ermozo, i el servisio i todo. Seguro no es lo mezmo de lo muestro, ma todos somos djudios. Ma kuando me saludan kon Gut Yontef, yo les digo Moadim Lesimha. Kuando me saludan kon Hag Sameah, les respondo Hag Sameah. Ma lo mas, kuando sienten Moadim Lesimha, no saven kualos ke van a responder. Por esto me vino interesante ke kuando al hazan le dishe Moadim Lesimha, me respondio, Hagim Uzmanim Lesason. Le dishe, ke bueno ke saves esto. Disho, seguro. Le dishe, yo no tengo sentido un ashkenazi ke me de esta repuesta. I me disho ke es ashkenazi tambien i ke ay djente ke saven i ay otros ke no saven este saludo para los Moadim. En todo kazo, me izo plazer de sentir esto. Ya savesh ke Sukot es una fiesta muy alegre. I muestra relijion kere ke mozotros sigamos alegres en este tiempo. I komo eskrivio el rabino Marc Angel en su drasha de esta semana, kada uno deve de si para si olvidarse sus problemas i sentirse alegre en este tiempo. I siempre es bueno para la salud no ser triste sin razon, por kozas ke podemos atakanar mozotros mezmos. No kero ser filozofa aki, ma es una okazion ke esto avlando para nada mas ke dezearvos a todos Moadim Lesimha, Hagim Uzmanim Lesason, ke es, ke sigash alegres en este tiempo i siempre, inshallah, amen. Kon muncha amistad.